तो जय जोहार, जय छत्तीसगढ़ संगवारी हो, स्वागत करत हन हमन नया वीडियो में। अउ आज हमन आए हन हमर गांव के बांधा पिकनिक मनाए बर। तो अभी हमन बनाने वाला हन कुकरी। तो ये आप मन देख सकत हो, ये आप मन देख सकत हो, हमन ह तैयारी पूरा कर डरे हन। अब चूल्हा उल्हा बारत हन, तो हमर वीडियो में बने रहो अउ देखो कुकरी कैसे बनाए जाथे, अउ आप मन ला पूरा हमन वीडियो में देखाबोन, तो वीडियो में बने रहो। तो संगवारी हो, अभी हमन आगी बारत हन, अउ आगी बारे के बाद, अभी चूल्हा बना डरे हन, अब आगी बारत हन। अब आगी बारे के बाद बनाबोन हमन कुकरी। तो संगवारी हो, अब आगी बर गे हे, अब हमन ह तैयारी करत हन मसाला के। ये आप मन देख सकत हो, मसाला हमन कंधा में लेके आए हैं। तो संगवारी हो, सबसे पहले हमन ह थोड़ा से प्याज काट लेथन, ताकि कुकरी भून सकन। अउ सबसे पहले कढ़ाई में तेल डालबो, अउ ओकर बाद बारी आही जो काटे रहन हमन प्याज, ओला डालत हन। ओकर बाद चार-पांच ठन मिर्चा ल डालो, एला अच्छा से तेल में फ्राई होन दो संगवारी हो। ओकर बाद थोड़ा से तेज पत्ता डालत हन हमन, अउ एला भी थोड़ा से तेल में फ्राई होन देना है। अब ओकर बाद डालबोन हमन कुकरी ला। अब कुकरी ला डाले के बाद संगवारी हो, एला थोड़ा देर अच्छा से फ्राई होन देबोन। ओकर बाद एमे हल्दी, मिर्चा अउ नमक पीसे वाला डालना है, अउ एला थोड़ा देर बर हमन ढक देबोन। अब हमर कुकरी ह तेल में अच्छा से फ्राई हो गई संगवारी हो, ओला हमन एक ठन अलग से थाली में निकाल लेथन। अब ओकर बाद फिर हमन ह अब ओकर बाद फिर से हमन कढ़ाई में तेल डालबोन अउ प्याज डालबोन अउ तेज पत्ता डालबोन अउ थोड़ा देर ओला तेल में अच्छा से फ्राई होन देबोन। ओकर बाद बारी आही मसाला मन के। तो ये हमन पहले डालत हन अदरक लहसुन पेस्ट, अउ ओकर बाद डालबोन हमन हल्दी, मिर्ची, नमक, गरम मसाला, सरदार मसाला, जीरा। ये आप मन देख सकत हो, मसाला पूरा एकदम तैयार हो गए हे। कितना जोरदार दिखत हे संगवारी हो। तब बारी आथे एमे जो फ्राई करे रहे चिकन ला डाले के, तो ये चिकन ला हमन डालत हन। अब एला अच्छा से चम्मच चला के एला थोड़ा देर बर ढक के रख देबन, कम से कम 10 मिनट। ये हमर कुकरी तैयार हो गए संगवारी हो। ये आप मन देख सकत हो, जेला जेला खाना है तो कमेंट करो। अब बारी आथे एमे थोड़ा से पानी डाले के बाद धनिया पत्ती डाले के। अब एला धनिया पत्ती डाले के बाद चम्मच चला के 5 मिनट बर फिर से हमन ढकबो। मौसम देख सकत हो संगवारी हो, कतका सुहाना हे एकदम। हम जंगल के बीच म हन, बांधा के किनारे म, ये आप मन देख सकत हो। तो संगवारी हो, हमर कुकरी चुर गे हे, अब एला खाए के बेरा हो गे हे। अब देख सकत हन, त चलो संगवारी हो, एला लेके चलथन खाए बर। आप मन देख सकत हो, कतका ही सुंदर दिखत हे, स्वादिष्ट हे, भारी जोरदार हे, कैसे खात हे। अउ सहाय हमर अउ ये जुगनू कैसे खावत हे। त संगवारी हो, हमर वीडियो पसंद आइस होही त लाइक करहु, शेयर करहु अउ हमर छत्तीसगढ़िया कुकिंग आप मन ला कैसे लगिस तेला कमेंट करके जरूर बताहु।